O ale inson hasian, tung so pola au sega baenonmu. Aku pun menyadari apa arti hidupku. Parah be. Lagu Batak, lagu ni Pance Pondaag. Eh, Bro, horas. Kembali lagi di channel saya, si Sartika Sitorus Channel. Sitorus Parbella Channel. Oke, guys, ya. So, jadi ketemu lagi kembali bersama dengan saya, dan saya akan mengucapkan horas, selamat pagi Portibi, Bro. Sehat do? Molo kurang sehat, ro tu son, asa mangopi hita, ale ndang adong kopi. Habis. Bulan tua. Oke. Jadi on lagu ni patah hati do. Jadi adong ma sada ama-ama, ndang i. Jadi ama-ama on, amanta on, itinggalhon, itadingkon inantana selingkuh, kan i do. Boha ma jaman nuaeng, alani Facebook. Boi selingkuh alani WA. Jadi hati-hati hamu. Jadi ala selingkuh inanta ni bayo on, jadi dendam ma imana, hansit rohana kan. Jadi songonna memang dasarna cinta hian do imana tu inantana. Alai dung piga leleng, isimpan imana ma dendam on, ndang i, hansit ni roha ni on. Jadi ndang olo imana mardongan-dongan be tu boru-boru. Ala memang trauma, ningon ma. Jadi jut hian ma rohana molo adong na mangendehon ba lagu-lagu aha ma, lagu-lagu Tangiang ni Dainang i, manang lagu-lagu ni aha i, pokokna taringot tu ina-ina, ningon ma. Burju ni Dainang, Tangiang ni Dainang, Inang na Uli Lagu, kan i do. Alai memang itadingkon do imana dohot dua gellengna. Ndang toho be on angka ina-ina on, na rohana kan. Jadi gabe imana ma paresohon gellengna duansa. Jadi pokokna asal i kode ma. Molo marende donganna Tangiang ni Dainang, Burju ni Dainang, Inang na Uli Lagu, ai toro do imana, paso hamu i. Kan i do, alani memang hansit ni rohana mamereng angka ina-ina on. Jadi pas tingki di parmingguan di gareja, tingki ari hamamate, kan i do, ari hamamate. Jadi adong ma tingki lagu, sada lagu. Ia angka boru-boru, kan i do. Haleluya, haleluya. Nunga hehe Jesus i, kan i do. Jadi pas tingki bait ni lagu i, terkencang ma i lagu i, mangendehon imana. Ia angka boru-boru laho do tu udean i. Jadi memang berharap do imana sude angka boru-boru laho tu udean, laho mate i, inna rohana. Jadi dung piga leleng, pajumpang ma imana songon, ba janda, ningon ma kan. Tong alai halak ni on tong ho pemain. Wah, pemain, nga iboto hamu molo pemain. Berarti na mantan-mantan sian dunia malam ma, ningon ma kan. Alai toe ma, molo dung rongkap, inna rohana kan, ba saut ma halak i. Ndang i, ba ipasu-pasu ma, pasu-pasu. Jala adong ma adat ibaen na gelleng, ndang i. Jadi ba santabi hita, marbortian ma inanta ni bayo on. Jadi hamil ma, ningon kan. Ba selama hamil i, ndang i, ba asing sifat-sifat ni inanta ni bayo on. Kan biasa do songon i molo mangae. Adong na mangae ba ndang boi ianggo na bau. Adong na ndang boi ianggo angka na wangi. Ndang boi, ndang olo jonok imana tu amantana. Jadi kebetulan tingki i ndang olo jonok inanta ni on tu imana. Eh, laho sangkot bau, inna. Ba sipata kan mulak karejo kan sipata burju ni roha ni bae on, imana ma sehat. Pergi kau jauh-jauh sana. Bau kali kau, inna imana. Jadi curiga ma imana. Ia do, nuaeng. Atik so anakkon, na roha ni imana kan. Atik na so gellengkon. Tahe ma. Tabereng ma jo, molo dung tubu, tarida do annon i. Jadi singkat cerita, ba sorang ma inantana kan. Jadi nga tubu ma, pas kebetulan baoa. Jadi iabing imana gelleng i on. Alai sungkun-sungkun rohana. Ai asing gellengkon. Boasa ndang mirip tu au? Boasa ndang mirip tu au? Alai tahe ma, inna rohana kan, iabing. Jadi dung piga-piga bulan, respon ni bae on pe tu gelleng i on asing, ndang pola songon molo hita kan istilahna margelleng, apalagi baru pese-pese dope. Amang tahe, oh, doli-doli siapa ini? Mana anak bapak itu? Kan i do. Oh, daong, dingin do sikap. Ala memang sian na mangae inantangkon, asing, ndang olo tu au. Tubu gellengkon, alai ndang mirip tu au, inna rohana kan. Jadi, ente ma. Tabereng ma jo. Ingkon tarboto do annon i, inna roha ni bae on. Jadi tingki i libur ma imana. Pere. Jadi biasa ma i jolo di jabu kan. Ba iabing-iabing, iabing-iabing, ba marumur-umur 6 bulan ma nion kan. Jadi ro ma inanta ni on. Oh, sayang mama ini, sayang mama ini. Kan? Sayang mama, inna. Inna roha ni bae on. Ndang hea hubege sayang papa, sayang papa, holan sayang mama do, inna rohana. Ba nga mulai curiga. Curiga tingkat satu, na rohana. Jadi tongkin nai, ba iabing ma muse. Oh, sayang mama ini. Aduh, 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 aduh. Jelek kali ini. Jelek kali. Ro imana, i ma kan? Jelek kali, inna. Hape au ganteng do. Kecurigaan kedua. Jadi tongkin nai do i. Ba ro ma iabing inantana kan songon, omong, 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 omong. Anak siapa ini? Anak siapa ini? Ba ro ma bae on kan mangamuk ma. Kan? Nga tarboto be nuaeng. Nga tarboto be saonari. Anakkon ni ise i. Anakkon ni ise i. Oi, kan tadi, ia, au sungkun-sungkun i. Ro bae on kan. Nga curiga au. Nga curiga, nga piga hali curiga au. Nga sian na jolo curiga au. Anak ni ise on. On dope tarboto, boasa isungkun ho anak siapa ini, siapa ini. Berarti kan ndang anakkon, ndang gellengkon. Hape sabotulna kan, molo na mangae kan biasa do songon i. Baru molo ndang mirip tu imana, ba mungkin mirip tu ompungna. Manang mirip tu tulangna.